Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang lui đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Lơ bơngai tơchĕng khan, 'maih pơjing minh tơdrong đei tơplih tih hloh kơ teh đak, lei kăl kơ đei tơdrong jang tih, đei dơ̆ng 'bơ̆t dôm anih gĭt kăl lăm teh đak. Mă lei, Sơ̆p hla bơar nơ̆r 'Bok Kei-Dei tơbăt ăn kơ lu bơ̆n 'bôh minh tơdrong phara, lăp kăl kơ đei minh jơhngơ̆m tơnăp hăm Kră Yang, đĭ jơhngơ̆m chông anhăk dôm lu bơngai lăm anih đei tơplih đơ̆ng kơdih sak năm lăm trong lui yom, lei gơh ba ăn tơdrong tơplih tih hloh. Noh trŏ jơ̆ tơdrong jang đơ̆ng bơngai tơ'bôh ăn. Năr 'nâu, năr mă 14 khei 3, sơnăm 2026. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Terry Murphy, kơ̆l 'bai: Đei tơplih đơ̆ng bơngai tơ'bôh ăn. Jôas pơm tơdrong 'lơ̆ng tơpăt 'bơ̆t anăp Kră Yang lăm đĭ sơnăm Jêhôiada pơm 'bok soi. Hơmon 2 chăl 24 trong 2. Dôm sơ̆p hla bơar hơmon roi đêl hơmon gah pơtao 'bok Đavit păng dôm lu kon pơtrơp pơm pơtao sư. Đơ̆ng rŏng kơ dêh char đei tơklah jing 'bar, hăm Israel tơ gah gơal păng Juđa tơ gah yă nơ̆m. Tơdrong đơ̆ng chăl sơ̆ pơtrơp hăm lơ hơmon gah dôm lu 'bok pơtao 'lơ̆ng păng dôm lu 'bok pơtao kơnê̆. Israel gơh băt truh hăm lơ 'bok pơtao pơm kơnê̆ dêh. Lăm noh đei Ahap, klo kơ Jêsabên, minh lăm dôm lu 'bok pơtao pơm kơnê̆ hloh. Đei 'bơm tơdrong kơnê̆ noh truh tơ Juđa, kơplah kon drŏ kăn Ahap jơ̆ Athalia iŏk pơtao Jôram pơm klo. Sư tơpŭ kon drŏ nglo jơ̆ Ahasia. Sư pơm pơtao tơ Juđa lăp lăm minh jơ năr kơđeh đơ̆ng rŏng kơ 'bă sư lôch. Hmach dêh, Ahasia pơm kiơ̆ dôm tơdrong ưh kơ trŏ đơ̆ng mĕ sư, păng hrĕnh tĕnh jing minh 'bok pơtao pơm kơnê̆. Tơdrong trŏ kơ chơt hiôk kơ Juđa, jơ̆ sư đei 'bônh kơ đei pơlôch. Mă lei, tơdrong truh ưh tim mă dơ̆ng 'bơ̆t noh. Mĕ sư jơ̆ yă Athalia iŏk jơ năr noh iŏk tơdrong pơgơ̆r. Tơdrong ưh kơ tơproh jơ̆p kơ adrĕch adrung, wă pơlôch đĭ dôm lu bơngai bu gơh tơgar iŏk anih pơm pơtao. Tôm tơdrong nhen thoi pă đei hơmĕng hăm Juđa. Mă lei, 'Bok Kei-Dei oei hrĕp hrĕh bơ̆ jang. Ahasia đei minh 'nu mŏ, sư ưh kơ đei wă pơtrơp pơm pơtao. Mă lei, hơdai hăm klo sư jơ̆ 'bok soi Jêhôiada, sư ăn akâu jăn sư wă dŏng pơklaih Jôach, kon drŏ nglo Ahasia, hlôi đơ̆ng tơdrong blah pơlôch. Lu sư ôn lê̆ bơngai 'lơ̆p păng wei rong lăm hrĕp hrĕh. Đĭ lăm 7 sơnăm, Jôach wơ̆ 'lŏ lăm tơdrong ôn hlơp, đei bơtho păng pơwei. Truh kơ sư tôm 7 sơnăm, Jêhôiada tang măt pơm minh tơdrong blah tơgar, pôk Jôach tŏk pơm pơtao păng pơtôch chăl pơm kơnê̆ đơ̆ng Athalia. Đơ̆ng noh, truh tơ đĭ chăl sư, Jêhôiada ling lang oei hơdai pơtao Jôach. Tơdrong kĕ jei tih hloh lăm chăl pơgơ̆r đơ̆ng Jôach jơ̆ tơdrong hơmet ming hnam akŭm Sôlômôn, anih đei lơ jơhnơr pơtao pơm kơnê̆ pơm 'mê̆ 'mach, păng pôk tơdrong kơkuh kơ 'Bok Kei-Dei wơ̆t trŏ anih. Mă lei, tơdrong gĭt kăl jơ̆, Jôach lăp gơh pơm tơdrong 'noh kơplah Jêhôiada oei arih. Lăm đĭ 130 sơnăm chăl arih đơ̆ng 'bok soi 'noh, 'bok pơtao pơm tơdrong kiơ̆ Kră Yang Jêhôva lăp đon. Păng đĭ adrĕch adrung đei sơng iŏk pŭn hiôk hơngon dêh. Lăm kơplah Jêhôiada lôch, Jôach kư̆m pơtơm tơsơ̆r pơ̆k. Mă lei, trŏ kơ tơdrong 'noh tă kơ đei pơdah minh tơdrong tơpă bơngai tơm kơ hơmon lăm Hơmon 2, chăl 22 truh 24, ưh kơ trŏ jơ̆ 'bok pơtao, 'noh jơ̆ bơngai tơ'bôh ăn dơ̆ng gah rŏng sư. Lăm đĭ dôm khei sơnăm 'noh, tơdrong tơplih pran kơtang hloh ưh kơ truh đơ̆ng anih pơm pơtao, mă lei đơ̆ng minh 'nu bơngai đei hrĕp hrĕh chông anhăk, dŏng tơgŭm, krao khan păng gô drơ̆ng iŏk tơdrong truh. Phŏ kư̆m sư kăl kơ đei sơng iŏk dôm tơdrong kơnê̆ lăm kơdih tơdrong pơgơ̆p lăm hnam dơnŏ, lăp wă pơm tơdrong trŏ 'lơ̆ng 'bơ̆t anăp 'Bok Kei-Dei. 'Noh jơ̆ minh nơ̆r pơm kơdranh 'lơ̆ng dêh gah tơdrong jang đơ̆ng bơngai tơ'bôh ăn. Thoi noh lei, buăl thoi yơ? Lăm chăl arih bơ̆n, buăl đei tơplih bơngai bu, buăl oei mơ̆ng, bơtho tơ'bôh, dŏng tơgŭm păng krao khan kơ bu, buăl oei dơ̆ng hơdai bu, wă tơgŭm păng lui gơnang khan bơngai 'noh gô pơm tơdrong trŏ, mă bơngai 'noh pơtrơp yak trŏ trong dah ưh? Athei 'blŏk truh kơ hơmon đơ̆ng Jêhôiada păng Jôach. Athei kĕ chơ̆n păng tơnăp rei tơdrong tơplih 'lơ̆ng rŏ đơ̆ng buăl. Yua kơ rŏ lăng, buăl oei hơdai lăm tơdrong tơplih ưh kơ sĭ lăp minh 'nu bơngai mă jơ̆ đĭ minh jơhnơr. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, kon bơnê kơ Kră Yang, yua kơ dôm bơngai tơ'bôh ăn Ih đei dan ăn lăm chăl arih kon. Dôm lu bơngai oei hrĕp hrĕh dŏng tơgŭm, bơtho khan păng krao khan kơ kon băt gĭt kơ tơdrong jang đơ̆ng bơngai tơ'bôh ăn lăm Kră Yang. Păng kư̆m gô jing bơngai dơ̆ng hơdai bơngai nai hăm jơhngơ̆m chu iŏk đon ala păng tơnăp, mă ưh kơ đei sơng iŏk dah pôk pơư. Hơpơi kơ kon oei adrin mêm mơnat, dŏng tơgŭm păng chông bơngai nai wih brŏk hăm tơdrong tơpăt đơ̆ng Ih. Apinh Kră Yang yua chăl arih iĕ hloh đơ̆ng kon wă ba ăn tơdrong tơplih 'lơ̆ng rŏ kơ lơ bơngai. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă mêm kơeng, mă buăl oei 'bơ̆t anih ayơ, 'nĕ kơ lăng ưh kơ gĭt tơdrong tơplih mă Kră Yang đei pơjao ăn kơ buăl. Rŏ lăng, buăl ưh kơ dơ̆ng 'bơ̆t anih bơtho dah hloh kơ bơngai nai 'bơ̆t lăm ŭnh hơdah tơ anih pơdah. Mă lei, buăl oei gơh dơ̆ng hơdai minh 'nu bơngai bu noh, wă mơ̆ng kơtơ̆ng, krao khan păng tơ'blŏk ăn kơ lu sư yak năm lăm trong kiơ̆ Kră Yang. Tơdrong tơnăp đơ̆ng buăl 'bơ̆t anăp 'Bok Kei-Dei ưh kơ layơ jơ̆ ưh kơ đei yua. Athei pơtrơp rei tơdrong tơplih 'lơ̆ng rŏ hăm jơhngơ̆m kĕ chơ̆n păng 'bĕnh tơdrong mêm mơnat. Băt thoi yơ, trŏ tơdrong oei hơdai hrĕp hrĕh đơ̆ng buăl năr 'nâu đei pơwei ăn kơ minh jơhnơr yak trŏ kiơ̆ thoi Kră Yang wă. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hnar hnar kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.